Assalamualaikum Teungku. Geuthat beréh meunyoe masalah teunak-teumeunak, Teungku, ya. Nyang kheun Teungku geuthat beréh penjelasan droen, Teungku. Meunyoe ureuëng Islam geutamong keu Kristen nyan kafé, haleue darah. Teutapi Teungku ya, meunyoe na ureuëng kafé nyang tamong keu Islam, nyan geuthat jroh, Teungku, ya. Nyan ban ajaran ureuëng droen, Teungku, geuthat beréh. Rahmatan lil alamin. Nyan ban, Teungku. Wassalamualaikum Teungku bah. Beusehat-sehat, beujroh. Haba beujroh buet, Teungku, bék teuga dan teumeunak teungoh buleuen puasa nyoe. Alah hai pungo bui, ka beurani ka komentar kée kah, ha? Alah hai kafé, hoi. Ka beurani ka komentar kée, aduh, lembu, lembu, beupanyang jenggot kah ilée, Wahabi, hai pungo bui. Cit musoh kée kah jameun. Kah Wahabi tulen, meunan ka teupeue dari Wahabi ka tamong kafé. Ka kutuoh ikée soe kah, mama geukuturi. Alah hai, hana payah kujaweueb saleuem kah, saleuem ureuëng pungo hana payah jaweueb. Kampai ah. Hana payah kujaweueb meunyoe saleuem ureuëng pungo. Bagi kamoe ureuëng Islam, hai pungo bui, bila ureuëng Islam tamong keu kafé memang haleue darah. Kah nyang ka lheueh ka beuet hai jameun, janggot mantong panyang, ka meungaku-meungaku droe kah lé kajak beuet, bék ka meungaku droe. Kampat pungo. Meunyoe kah na dalil, ka peuleumah dalil teuntang Tuhan awak kah na disebutkan bahwa Isa itu sebagai Tuhan. Ka sebutkan saboh dalil bagi kée, hai pungo bui. Pat dituléh di dalam Alkitab awak kah bahwa Yesus nyan Tuhan? Ka peuleumah bak kée. Ka peuleumah, ka peuleumah, hai pungo bui, ka peuleumah. Kampat, sigoe teuk kuulang, ka peuleumah saboh dalil di dalam kitab awak kah bahwa Yesus itu Tuhan. Meunyoe na dalil teusebut, meunyoe na Yesus meungatakan bahwa Dia itu Tuhan dalam kitab awak kah, kée bloe dalil awak kah nyan. Kampat pungo bui, pap ma ikeu kafé paléh.